Nihe me ven gae Jesus. Pa nihe me ven gae nie li vetene pe lo te Golgotha, pe veselie tene tane qutu temet. Pa nihe ga kal hevie ne wain me lar ga tuwe si mi ne mer, tan nie un. Pa nie tatale. Pa nihe me wahara varava nie. Nihe ga kaval ne lala harhar me. Me maq na havag lala piene. Pa ieni al neve, pa ieni al neve. Pa lime tave nihe me wahara varava nie, pa me tu ne tehteh havag lala nihe me hipa ge nie si rene: Tan king ne hate Judea. Pa nihe me wahara varava ga tuwe me ne ror tele me venveneg verue, si sepi metuvene, si sepi gelawevene. Pa ga katare tu ne tehteh me vise si te, me luke tuwe nie me ruw hiw hiu. Pa ne dai ne heñwere pe me wahara varava Jesus. Ne nihe ne lol hie. Ne vewie, pa God nie ne lol merene. Nie me dromvahari toutou piene. Me vañ akamene megole me tan mēt. God vetego rene nie ne lol teptep ne tēle pah. Nie melo mene megole me tou wite golgol, tan mēt pi tēle pah. Nie me mēt pisi. Ne vavetēme piene. Litesin God nie me tow ne rene mi ne viene. Limnene gene me ligilige vetego qeri ne gope. Pa God me vise te meren, pa ne ge meren. Pa hawane God me tow ne mahale qere, mi ne ten, me ngute mi ne lēme wele. Nie megene me tow ne vantal telege pah, ne elo mi ne magaga mi ne visi. Pa hawane nie me tow ne mon pah mi ne hege pah mi ne ige pah. Ne velge pah nie me tow si na gewie. Pa litesin God me tow ne tēle teñwēn tuwe. Pa hawane nie me tow ne leqëvine tuwe ne kal hi ne teñwēn kike. Pa litesin hor tate lolmerene ne uhie, pa hor me tep God. Pa meleqeqe hor me rong wahli gor guro God. Pa hor me tarake ne uhie. Ne teñwēn ne iene Adam, pa ne leqëvine ne iene Eve. Pa Eve me lav ne megole me toutou, pa me tarake ne tēle ter mereremere. Pa nihe me vevehe me tarake tege ro, uta God tegetege tog hiuhiu. Pa hawane tege wite te God me vañ kam ne wate luwo me riten ten dali lara heñwere hiu pahene. Pa nihe me vavie ne tēle tuwe ne iene Noah, mi ne leqëvine me, mi ne vinevin megole me vetel, mi ne leqëvine mehe vetel. Pa pi kile wate ne iten pe me travte ne vōnue. Pa iten ne tēle levetel kike me vetu rake ne heñwere horake riten me mie. Pa iten ne tēle levetel kike me tarake ne tēle ter mereremere wele wane toutou. Ne vavetēme me tarake tuwe, ie wane toutou. Pa nihe me vise ñwule hivihe te tarake lasi me tevenie luwo si tuwe, tarake togetoge. Li señe meñgo God me vise si te ne tēle pah te ge ven taktak rai li vōnue vehe. Pa nihe pe me tuk hore rake nihe piene nihe tate meñe guro God. Pa God nie na ge heri hivihe piene. Nie me towehane vavetēme wele, nie me maqehane ihe. Tum nene kike God nie mat lolmerene tene tēle pah vetego ve. Meleqeqe God na ge vise hi si se nie te: Nike te woboñ ge vitene vōnue pa wake venurie no. Noke te kisile nike li vōnue ha. Pa nie tēle in Abraham. Pa nie me kal rake me vañ akene veniene. Pa leqëvine me me mirun na me ven ga tuwe me. Abraham me meñe guro God, livete me li lugulugu God me lugu si ventenda. Pa hawane God me vise te Abraham se gewie. Meleqeqe Abraham me lav ne megole teñwēn, ne iene Isaac. Isaac wele nie me lav ne megole me verue. Meleqeqe nie me lavur, nie me taviv ne heñwere te Israel. Mok tav do ne riko ti hin tav lige vin. God me lasi ne li hi heñwere te Israel me ta bisiri bat verue. Nie kike ne lin God. God me vise si te noke ne Lord God nike, tate God ha pi nogok. Tate tot ne mulmuluge wele, tate rur nihe, tate tapulung ureha. Ne noke vitur ne velge pah ritu piok. Noke vitarake ne heme rae heve ngorur noke. Tate lublub ñwere ne iene Lord God nike. Ge drom pi qeñ meqe tege tave tuqe. Ge drom mevete me reme meke. Tate wuw mēt gen won ne tēle. Tate raharaha pigire. Tate venveneg. Tate he pipagan tage vōnue meke. Tate raharaha pigire pi valgan tage vōnue meke. Heñwere te Israel me to taktagan li vergol pahni God. Pa ne lin God me vagan laqe si hi ne tēle pah. Pa ve vise te nihe tate gawe li tuqe he, pa na tate li he tage drom vitene heme he. God megene siul mi sitaur pene tuqe tēle hie pah, pa na tate li heme meñe guro God. Na gewie hivihe te nihe ge not messenger not kau teñwēn piene na ngorongwere. Na tate li hi te nihe ge gol rihi God. Ne dare mat ro mak not. Mat meqe ire wut lite pe ne ve mat kau. Numnene ra Israel me meñe guro God, pa God me drom vitene heme he. Pa ne messenger net kau kike me vise li hev pin Jesus te si lumnoni tan ven me, tan mēt, tan polpol gawe pi ne mere me den. Heñwere prophet ni God, Moses mi David mi Isaiah mi Samuel, me luglug ausi lise piene, te pae God me luglug ausi piene tan ven me. Nie tan wote me Bethlehem. Ne sege hie tate gali nie. Nie tan mēt lie ne tēle pah. Nie Jesus mat ven me. Nie mat wote me Bethlehem. Tum nene ge nie me luwo pisi, nie me mēt ri wolwol. Jesus mat mēt pi ete re hiu hiu. Ne tēle buro me venven gere Jesus pi qureñ temet. Pana bagi nye tat gali kurang te met. Nye na pa God mata ba kalaka nye dara te met. Nye mat gara ngul rena. Nye me ven tan ratau ini tana me kwai pa hebe tep mi bara tu rena. Silip nana ni ben halok kule me. Nye tan ven me li me li ga pa. Ni te le pa na woni God ba tau li tu kwe ha. Jesus tan ven ga ni herena. Teke tat lol merani te lim nana wia Jesus tan halok ngul me liana. Kilala ta me le kwe kwe. Ni hima tau inta Jesus tan ven ga ni he ga tuwe me. Pani here uhiu ta tau pikilena. Ta ga sila bita re uhiu li tana tuturia bagaret. Tegi kuta tau in nika. Na God walam he vida na bagaret. Na kike bita ba kal raka Jesus Christ na mangalan God. Sana bi lab me balo Jesus na bagaret li nia. Ba sana tat lab Jesus na bagaret tat ga li nia. Ta dega ben visa lul na hemede hi God. Nye tan gurbe wo wahana tukwede. Wo te taro hi God mine baba te mekika. Marene noko bapara hei ke lien Jesus. Noko merak besin hiu hiu. Noko mat venur na mesala. Bana begini ke me bese tan niki na tep noko. Jesus mat met na dai na ke hiu hiu pa. Lim nanok noko te ke ta met na ke hiu hiu. Jesus niki me ben me liah vek. Wa hei lako hi nona mesala ga wie pa. Welep nada na ki hiu hiu pa. Noko bete taro lien Jesus Christ. Amen. Tegi kot ten rong ten ike. Weben ria Jesus li kuang pa li noma sigara. Te taro hi Jesus wal kuang. Mengeh gor nona baba tema. Tatu dem dem ip mi mi pin Jesus te dawa ni tila ha. Panaba gi bisa lako hin tila tekele te ni hin tilan God. Nukuang tuwe balta na tele pali mere medan bidram ngule bi kuang gi. Nukuang Krismas nukuang girgir hibi tepa. Nukuang dawa bidram ipla hibin God liana. Lim nana sen nukuang kike namalan God me wata simi liana. Nye me wata sima tan dawe bani tuke tele hiapa. Nye me wata me ne magala tongwen. Nye me tou ne bisi pa me ne maga me ne ten me ne lema. Nye me tu ne tara pitele pa. Ne sir tu tu intan gi me kue ta wek. God me sili ge ne angel tu wai ne ngule ngule ne yen Mary ne tu wut ner. Me bet wata li gura bisi me ne tele tongwen ne yen Joseph. Pa ne angel me bisi hi Mary te: Niki matala heren hau hau ni God. Niki tawa tawa ben magala tongwen. Pa niki tawa lob ni yene Jesus. Nye ten luwo taga lob nye magalan sir hau hau. Pa Mary me bise ten naki ki taga tawa tenye. Na noka tata lol marani ni tongwen. Pa na angel me val goro me bise hibi te: Goro ten ven meri me ne menen sir hau hau ten mal mal goro ka. Na tai taga lob sa ruar ten wata meke ne magalan God. Tat baba te me sitirang me hi God. Imnana ga Joseph mi Mary tata tau ga tiwe kwe pa i tenye bugal pe. Pa Joseph me dumdum rarong li tukwe na ten kap tenye. Pa i ten angel ni God me bisi hibi te: Tata met me tau ta wa lab Mary ni lukwa bini meke. Pa nye me ga nya ba bisi min wurua. Pa nye ten lab na tuni pa ta ga lob ni yene Jesus. Pa nye ten wabi hangwara pa de na hemehe. God me dom wahari piga kike lisa me ngok. God me bisa si ne prophet te: I ten e tugut ne ten gan hiawe ne mugalo tungwen. Pa ta ga lob ne yena Emmanuel. We bisa liata God mede. Pa hawa ne God me ta wane baba te me lugi lugi ne. Mele ko kwa pikile me gawe te kele. Joseph mi Mary me ven limi tave nyone be lob te Bethlehem. Nye na katawa bene mogala me tou ne tengwen. Ka me tawa bene mogala kikiri tene gen gen me ne kao. Na tae ne tene ha tat gale ma tau. Pa na angel pa me girgir lugo pi watan Jesus. Ka ngwere si tur sip te kale ne tae wine te libi nyone. Pa na angel me bise lako hebi he ebe Jesus me wata si me e. Panihi me ben me kuli kuang pene tagi sene me gala kike. Panihi mi sepa me halok ngulu wulali kuang ye pene. Lifin ia he na nihem ati sepah na makalan God. God me lukluk aosi pian. Na tele me tutur takale me ven me tane vinyo he na rou vailo. Na nihem i tepesi nano visi ba me ven me takerur nia. Ba na marana ati lifin ia ne na hia Jisas me wata sie. Ni me rong bin Jisas me wata sie me ten marana ka. Ba na liona me hia ten not me sene me kala kika. Ba na wagi God me tukor na me kala me. Nia me sila Josep me Meri lifin ia ne velop temi Israel. Hol me ven ka Jisas iu lifin ia kika. Ni him i tokana wahe na marana ka hia na me met pisi. Tungwek teke wita ngule pi watan Jisas. Teke tot ka wiki e ta Jisas nia na God meta. Teke trom ngule na teptep luo ni God me tep teke sie. God me wata me na me kala tongwen. Ba nia me ven ka ra teke mali me re me kika. Nia me luo wa teke na tele. Ba na tae na uhiu tata ka me Jisas. Ba nia me met pika ha meta. Rena wala teke bese lako hi God ta teke re uhiu. Wala teke buka Jisas ten para ha ete li tukwete. Ten nala na hara ko hi vite. Ta Jisas ten tawa li tukwete na ahbakaret. Ba wana wala teke butra ngule na kwang kika me na girgir luo me ka ku. Mi na rong bese pi ba te me pa hebe wahara bara ba Jisas i piata. Ko rong ten ako ben luk li te te ruar kika. Bin Jisas me verve hangwar te tuin me me bese hebi te. Matbonga kani na tele lili me tele pa. Te nihe ge tramese. Pa li kwang vete liani me kal raka ngule. Pa nihe me ven wahe ne vete ne velo vete Ketsemani. Pa Judas i se te hengwere te tuin me me ven me, me ne vete le vehe. Mi ne hengwere vat mi ne ngongor pah. Te hengwere pelpal mere verver vahe mere temtem raka pah. Pahwane nihe mok nele me herena me gihte terenia. Pa nihe me ven ga Jisas i sango e pelpal. Pa mi watu e me hengwere pah. Pa na haoli me taven nihe ra Jisas ga ven ga inia. Pa ka vanga inia hi Paelat kavana. Pa Paelat me valgoro haole me vese te. Pa ni lo mi nangi te kadavat ni hi sage mi vilor temaranaga na hote Judia. Pa nihe lobraka mi nelnge ga luwo me vese te wahara baravenia, wahara baravenia. Pa Paelat ni lan mengi ten dalo luwia hengwere pah. Pahwane na kabong ka Jisas i vehe te wahara baravenia. Pa nihe ga ven ga Jisas li vete ne velo te Golgotha. Ve veselia te ne bat i kutu te met. Pa na mawa livisa me we. Pa nihe ga wahara baravenia. Li mawe kwang takale ni merong me meria me ge kuri wulwol. Pahwane nie me bib tete. Ma na ko wang kane tek lili me. Pa me vese pah tawak ne ke me kweng wet. Pa nihe me hal nganie li kwereng temet. Me waha si den pah hara tura. Pa me tep raka ne vat luwo pi mete kwereng temet. Pa me ta ten kweng me kweng me pah. Ne kwere vitel me ven pi kwereng li metave kwengkweng. Nihe vitel kike mit raka pa ite mat wil hana vot ten kwereng. Pa ite ne enjel i te tavel megav. Pa hag pi metom har roe ne lulwor pra. Pa nihe me metmetau piane. Pa ni me vese he vehe te ge tat metmetau. Kemi ve hiar wia Jisas te Nasaret me wahara baravenia si. Nie mat kal raka dan me si. Nie tat ge vetek. Pa na vegi ge halok ngule ge vese hengwere te tuin me te. Kemi te gisa ta wanie me vese si hi kemi. Pahwane nie me vahe lako hir mahalin tuwe. Pa nie me vese he vehe te. Ge ven li meremeten ge vegalako ni liu akike. Hi nobal teltel ge pah. Te paie ven tot ge ve wia e. Pa ve nalo ne me da veror te ge vahavi pian. Na ve wia Jisas nie. Nihe me wahara baravenia si. Pa nie mat kal raka ngule tane me si. Nie me si ligi hengwere te tuin me bal venia. Pa lib nanak ni vetaga rene. Pa li kwang takalen ten halo kolem. Nie na lub nanak. Pa nie ten vahavi ke lub nanak. Hitung wek tani ge ven vara turene. Jisas me tarake ne ververhe pale hi pe, pa ne vuku tele ve mi wetue me hivia. Na drae te nie me vin rieke ma hagi uli pe. Pa hengwere pah me ver tur pale hi pe ri ten me mia. Pa nie me ver vehe vage vehe nihe mi ne vavete male hi pa. Pa li nana verver vehe nie me vese he vehe te. Hengwere ge rong te i te sara ko rogre ne huwin mo rok wavin te rogre. Pa me ta te li minana ga nie vo rogre ne huwin takale mo ho mal nga mesale. Pa ne man pah terene mo rok me magan pah nana. Pa takale mo hori kuti vot. Li vete nana ten tate tate rihe. Pa me hil raka na hau ne ten tatekwe. Pa li minana ka ne lo moro raka me tun via. Pa na dra ne gura hin tatge pa me merengreng pah. Pa takale me holi me ho mol pah. Pa ne mol pah me hil raka me kih kor nana. Pa tate vang ake ne winin piana. Pa takale wala me holi ten gawia. Pa me vang ake ne winin me garage vin. Welilia ve pa geret pa me la hengewul tel. Pa niak ika hengewul livise. Niak ika na won. Pahwane nie me vese he vehe te. Paie mine telinge ne vetage ten rong, ten rong ten ie. Hengwere te tuin me Jisas me rurie pi ava. Ne drame pi vavete male hev kike travetenia. Pa Jisas me val gro hate. Ne huwin ne vavete men God. Na pah ne me ho si mal nga mesale. Pahe ve rong te pahwena. Satan me ven me. Na karav ngo hana vavete me den tukwe. Den nihe mi tot ia ve wia mi ta piana. Pa nana me ho suri wari vot. Pahe ve rong te pa vala mi ni girgir nona vavetema. Pa na vegi mi sake ge ni gura hin tatge me. Vavete o ve seseie. Pa li minana ge ne ge ni gon wen hu raka. Mine taulia ga rangurang pi vavetema. Me lekokwai nie ten tutge raka. Pa nana me ho si li logogai mol pah. Pahe me rong pesi nona vavetema. Pa ne drame tatutge pah te pi mereme kika. Mine galgal te pi ter meremere. Mine lol ngingi pah te pi vol lolage pah wele. Vegun guan ne lioha. Vehi logor ne vavetema. Pa me ta raka ten te pore. Pa nana li ten gawia. Tawa pahe ve rong te min sir ta ko wia. Pahwane na kala me kunu vavetema pa na kala hene unin li rong melunglung. Jisas me vese te. Paie ven gor li no pa no li nie. Nie ten lehe vegu garet. Pa ta ha de noke mi ta thorak terang mi siav. Ne winin te liwo ne teptep. Mi nip tahip ne tengwete, ne rong melunglung. Ne lol wia ne vengveng ake. Ne tot ge ve wia e ne tetavega ngwenhene hine. Nal nge ga har gor. Ne lo na nge ta wo bisa hine Lord mi ne vavete mekike. Lord wota oli tukwek. Ta ya wane ten ga wia. Ta te na me vavete me ni so uli tukwek. Ten her her iga den na hemeke, ten her her lia ba garet. Lien Jesus Christ ne Lord kemem. Amen. Ne ro me galan te me. Ba sa tegur me vise hi teme he te. Ma wala me hi non valga meke na tatre hi piak. Ba teme he me vile gara hi hor ne valga me. Ba ne kweng tate he sa tegur me vilga tuwe me ven li vinio ha. Me gan wun ngora ngan ne valga pisi gara heu hiu. Ba me gan wun pa te nie. Ne mer le walawa na ka ven wura ne vinio ne. Ba nie me tara hara ka piane. Ba nie me ven me ten kulkul mi sise den tag vinio te li vinio ne. Ba nie me siliga lila te me ten vengan hage. Ba ne lione me ngi ten gan wun wone ne win gara ga min hage. Ba tate le tale hivia. Ba nal nge ne me nge ngara ngulu me. Me vese te. Webia ne tele me umugo me kwil mi ne ma ba gan lale ne gengan. Ba noke kike be met samele. Noke kalraka ka halok ngul hi temek. Noke vese hivia te. Ma noke me uhi ugor ne rene me lino go. Ba noke tata tate li hita ulob noke tena tu. Wata in na wasi se hangore me umugo meke me kwil. Ba nie me kalraka me ven hi temene. Ba nie na tahakwe temene mise. Me lol magar hine nie. Me velag me hori gerene me tengteng guro. Ba natuna me vese hivi te. Ma noke me uhi ugor na rene me lino go. Ba noke tata tata li hita ulob noke tena tu. Ba temene me vese hi ngwere me umugu me te. Ba la hau me nongo e horhor. Ba go hor gro nie. Ba go hor gor ne puhu ne ina horhor i puhu tele. Ba go hor gor ne teplene. Ba hor la mane nat ka wea wea daga not mese. Ba daga gengan daga girgir. Bi natuk ike me meti ba mah wele. Me lere si ba mise wele. Ba nihe me girgir raka. Jesus me vese lakone vavete mekike. Te dagit pagilale ta vete nie God me tep daga. Gagane tani se deke re heu hiu deke ven hivia. Deke tawa ne mogole li vavete mekike. Deke re heu hiu pisi ba God ve tep deke kwe. Ba nie me siligia ne mogole me sime Jesus ten met piede. Na mete ba deke kula ngule te not heu hiu. Wele na mete ba deke holok ngule hi God. Ba wene nie ten lev deke. Wele nie ten trom viten na heme. Na nie ten rae teke teke me u mogole me. Teke vise hi God lip nanek. Teke vise te, God, noke me heu hiu li neko. U trom viten na heme na pa. Weta i noke teke sir mogole meke. Ma noke ve lobu ia ike pina me teptep hina. Noke ve vara turi. Na nike ve lev noke lip nanek. Noke ve rere nike li yen Jesus. Na ve wia God ten lev nike. Na nie me vise site. Noke ta tavite site le venven me hina. Ba me pa ne kweng tekele nie me ven wula el Capernaum. Ba me haha ten ya lengwa pe. Ba na hau ne tele na vehe mi wetue. Na dai tata me uku ite. Hite pimita e ngwa patatre. Ba nie me vise ne vavete me hivihe. Ba pahe me ven me hivia ve ven gae ma ne mua. Ne tele ve vet va haha nie. Ba nihe tate parahae na tahe ne tele na vehe. Ba nihe me tu waro ne teri mawa nie ve tage. Ba me waka pesi aka dongiu ne tenie pe ne mua vin rene. Ba Jesus mite na handot ia ve wie na ka vise hi ne mua te. Megole mak trom vite hivike na hemeke pa. Ba ne ver vehe tekele vehe hag vetene. Ba me rong vahliko rarong li tukwe he me vise te. Tahi ne vise akike vise tawe. Vise ke ne won. Ba isi trom vite ne heu hiu na vegi God magene. Na hau Jesus me lol meran li tene piene. Te nihe me vahlikor wek li lioha. Ba nie me vise hevihe te. Tahi neve kemi ve vahlikor wene li tukwe mi. Heven a tereng mie. Te ven vise hi ne mua te, mak trom vite na hemeke pa. Te ven vise te, kalraka. Wehoraka ne tenie pe meke weven i tale. Na vegi te kemi te git vegi lale te ne net tele mi ne mene. Vetawa te ne trom vite na heme heri ten. Ba nie me vise hi ne mua te. Noke ve vise hevike, kalraka. Wehoraka ne tenie pe meke wehalok ngulu vin lengo meke. Ba nie me kalraka hau me horaka ne tenie pe me me rowa li neko hapa. Na tae te nihe ke metmetei piene. Me lov mana wene God ve vise te kemem ta site na seta we. Nyaki ke ne rorga wie pin Jesus Christ megalon God. Na ve wie. Ne mene mi Lord Jesus te ne trom vite ne heu hiu. Ne heu hiu ne mate li tetele. Ne mate li tetele me taraka li Adam mi Eve. Me heuhiu li Eden. Te ne maone ne heuhiu me ven me hene tele pa me kali mere me ten. Te ka kalo terterein. Na ne makike vetawe me rau rau ne me tete. Te te ngwe te veta te lol mere ne pin God hi te ta sise God. Ba te veta te ven parahe. God me tou te ke nie me te te ke waha me ne kwang kike. Ba na vegi ne tele pa me metmetau. Nihe me ven vita nie te veta te lol meren te trape te nie. Ne liha ve ngih ne meligelige te ne meren. Ba wene lim nanak nihe ve ven ne lihia. Li lol ngengih te li buau. Mi te pili li vat mi ne purong. Mi nip tere nie kike ne mua ve kuhe ne tete. Ne Lord Jisas nike na mene me uku te wo vahavia kemem. Ba ten vise wele hivite. Me gole mak trom vite hivike na me heuhiu pa. Mak tep rua rekod worong ten tablik ekoke. Te ne mo ene tarapi nikita wagan ne medisin. Mele kwekwe kilala te nikita wahur vae ne menene. Ba ne medisin ta hene te tele. Nie kike ne vaveteme Jisas. Ne vavete me luglugau me ke kur. Ten trom viten heuhiu na tae ne tere ne mrou siri wolwol. Ba Jisas mat metri wolwol na tae na hemete. Nie te wewi na mene ten hou te viten heuhiu pa. Mi ne volga murut pah te tege. Ne vaveteme na vevekade na te heuhiu pah. Nie magane si hiu te dereng we ne metmetau pah te ne tukwede. Mi ta lok se tege te ne teptep ni God. Jisas tuwe si ven ga dereng me tege li metavi brene. Ba ten dra ie tege tege mo mogalan God. Te ni keven mengeh gro Setan ni vale hivike ne lol ngihngih me ne mene pige hia. Te ni keven gu Jisas nie ten ven me li merem. Ne wurwar ten na le hivike li lol ngihngih. Mi ne mene pige ge wie. Jisas na mene ten na le hivike ne takwara kwe ne metmetau tatge liana. Li mene Jisas ne mua kike me kalrake me rowo. Ne tele kike ne mene tatge me. Ta tele si tune ne mani. Ne mene me Jisas na ta enie ne mogalan God. Nike wele na moa vin pirongon Jisas. Ba te weven parahe mi ne sir tot ge we wie. Te nie ten trom vite na hemeke. Nie ten vise wele hivike te. Na tuk mak trom vite hivike na hemeke pa. Ite te roa we vese piana. Mak trom vite pesi na hemeke. Wolob wia e ne ma. Meta ite pesi ten her hivite pitakali we te roa li herheri ge. Ba nie me vaha vite pesi ten meren te li meligelige. Wole nie meta roro watake li meren. Megala me ngure tep. Tegi kilala te nikita gu vese te navege noke na moa vin pirongon Jisas. Noke me dane heuhiu luwo. Ba navege lib nanak noke ve temtem to. Mi ve ngerengere. Ba Jisas ne liana ta tengi no. Tegi kurong te na vavetemen Jisas. Ngwere kemi pa ve ngerengere mi ve ta teptepor ke ven me hina. Noke ka ta me hur kemi. Jisas ne liana nangi ten ta me hur ni te. Ten na le hivike ne sir tengwe te ni God. Ngure te me to mere lumagaf ngure veveka mere tra teptepor. Val tele pah na mali no gon God si ruar. Na tatele hita Jisas ten ra waha waha val tele pah. Na ga wihi val tele purong ten vavateme. Tena pah ne si ulvite te dang na hemeke. Wala nien vise ulul pige heme hi God. Kata wato te abu wete Jisas mat me ten ulvite na hemeke. No lao Jisas vise hi val pah ya butuam lia mi baro turena. Na tuk ma trom vite hivike na hemeke pa. Kemi ta te togin pi mawa i kwang kemi ta te trom pi na tele tan wen miliona. Ne Lord ten holok wen won ma. Jisas Kraes magana me vise pi vavateme kike. Ten ngwelengwele henge wul te waga. Mala na halam mo ro wa tege vurvurian mi ne tele na kalag si. Pat veli me dani he na metutur pat veli me ne kure. Para kure mala na ha tana lam para ni hita tale nutung lam mehe. Para metutur mala ga tuwe nutung lam li na ha tana lam. Mi na ha tana lam pa. Palum nana ga na lag me purpura. Nihe vetereg lele ve mutmutur. Navege luvluvo kwang na ga ulul te. I te ne lag mat ven ma. Goro wa ma ga vurvuriar me. Palum nana ne ngwelengwele pah me kalrake. Me gur ve na halam. Para kure mi te te na halam pah na lele na tai ne tungin tatge. Palum nana nihe me ven taga tuntun. Lag me ven wa ma hi ngore me tagin pesi. Me ven il me li vi lega tuwe. Ba nihe me taraka ne girgir. Vivi lega tuwe pa me kur ne metaengwa. Ba hawa ne tugur ne ngwelengwele pah ne vetawa kwa me ven na hama. Me vese te Lord, Lord, wa hi kemem. Pa me val gro hate na kota te lol merene kemi. Ne Lord Jesus teni wule me mereme. Tate vehe ne vego ba piane li te te ruar. Na bo wia ten kwehe. Ba tate te ne ma wo piane. Lum nana vien ne mawona. Tatgene tel tuwe te lol meren piane. Li meren kike. Hi li meren li magaga tekela. Ta tel te lol merene. Ba nie me ver vehe drega piane. Te drega tega me mie te gor. Ba bi bidra tega togin. Tega burburer me lim nana ga ni teni wule me. Te togin nike tega wule vurvenie. Nie me vese te. Ne vol te le ve vet vese hi no te Lord, Lord. Ba tega ven i liga me liga terena. Nihe me le vurvenie li tukwehe. Ba me wat pisi mi ni wu. Nihe ta ke ven vri ai li gin gan luwon i ni lot rene. Ne tele takale mi tumtum te nihe ta ke ven vri ai ili. Na trai nihe mi uga tuge pi vitra vol Sande. Ba ne tele takale mi tum te. Na trai te mene mi rimame te lui Kraist. Takale mi tum te na trai te mene mi tot vita. Ni li ti lise ni lot en le vurvenie. Wala li gin gan toutou. Ba na vagi hi vi te pah na val gor tuwete. Noke ta te lol merene kemi. Ba nihe ta ge tengteng mi gi lol won. Nike mak togin. Hina me tung lam mat pa. Wo mi mie te gor. Na dai pi mawe i kweng kemi ta te trom piane ni lot ten ven miliona. Jisas me tara kene vever vehe pale hipe, pane vu wutele vehe mi watu we me hivia. Na drai te nie me vin rieke ma hagi ulipe. Ba hangwere pa me ver tur pale hipe ri ten me mia. Ba nie me vever vehe vaga vehe nie mi ne vavete male hipa. Pali nana vever vehe nie me vese hi vehe te. Na ngwere ge rong te i te sara kurokura ni huwin me rokwavin te rokre. Ba me ta telim nana ke ni vorokre ni huwin tekale me ho malnge mesala. Ba ne mon pah terene me rok me me gen pah nana. Ba tekale me ho ri kutifat. Liva te na ne ten tate tate rihe. Ba me hil raka na hau ne ten tate kua. Ba lim nana gane lo moro raka me tun via. Ba na dai ne gurahin tate ge ba me merengreng pa. Ba tekale me holi me ho mol pah. Ba ne mol pah me hil raka me gih gor nana. Ba tate venga kane wunin piana. Ba tekale wala me holi ten ge wia. Ba me venga kane wunin me gerake vin. Weli liave ba geret ba me la henge wul tel. Ba niak ika henge wul le vise. Niak ika na won. Ba wane ni me vese hi vehe te. Ba ie me ne tel ngene vetage ten ni rong ta ni rong ten ie. Hangwere tutuin me Jisas mururia pi ava. Ne drama pi vavete male hev kike trave ten ie. Ba Jisas me val gura hate. Ne huwin ne vavete man God. Na pah ne me ho si malnge mesala. Ba he vorong te pah wena. Satan me ven me. Na garav ngo hane vavete me dan tukwe. Dan nihe mi tot ve gia mi tah piana. Ba nana me ho suri wari bot. Ba he vorong te pa vala mi ni girgir no ne vavatema. Ba na vogi mi sake ke ni gurahin tat ge me. Ba vato va sese ie. Ba lim nana ge ne ge ne won ven hu raka. Mi ne ta wulia ge rang wurang o pi vavatema. Me le ko kwa nie ten tut ge raka. Ba nana me ho sili lo wo gai mol pah. Ba he me rong pisi no ne vavatema. Ba ne drama ta ti ge pah te pi mere me kike. Mi ne galgal te pi ter meremere. Mi ne lol ngihngih pah. Te pi vol lola ge pah wele. Wegun guen ne lioha. Vehi logor ne vavatema. Ba me tara raka ten te pore. Ba nana li ten ge wia. Ta wa ba he vorong te min sir ta ko wia. Ba wane na kala me kun ne vavatema ba na kala he ne wunin li rong malunglung. Jisas me vese te. Ba ie ven gora li no ba no li nie. Nie ten le he ve ba garet. Ba ta ha de noke mi ta thorak te reng mi siav. Ne wunin te li wo ne teptep. Mi nip ta hip ne tongwete ne rong malunglung. Ne lol wia ne vengveng ke. Ne tot ga ve wia e ne te ta ve ge nguhene hine. Nal nge ga har gor. Ne lio na nge ta wo vese hin lot mi ne vavatema kike. Lot wo ta li tukwek. Ta ia wane ten ge wia. Ta te na me vavatema ni so li tukwek. Ten herher ga te na me ke ten herher li ah ba garet. Li ien Jesus Christ ne Lord kemem. Amen. Ne ro me galan teme. Ba sa te gur me vese hi teme he te. Ma wala me hi non ne bal ga me ke na ta te ri hi piak. Ba teme he me vile wara i hor ne bal ga me. Ba ne kweng tate vehe sa te gur me vile ga tuwe me ven li vinio ha. Me gan wun ngora ngana ne bal ga pisi gara heu hiu. Ba me gan wun pah te nie. Ne mer le wala wana ka ven wura ne vinio ne. Ba nie me tara hara ka piana. Ba nie me ven me ten kulkul mi sise ten tag vinio te li vinio ne. Ba nie me silige li lete me ten vengen hege. Ba na lione me ngih ten gen wonwone ne win gerega min hege. Ba tate le tale hivia. Ba nel ngene me nge ngereng ulu me. Me vese te. Wewia ne tele megumegu mek wil mi ne ma vegen lale ne gengen. Pa noke kike ve met semle. Noke kal rake ka halok ngul hi temek. Noke vese hi nie te: Ma, noke me wehi wugor ne rene me li nogo. Pa noke tate tatarehe te wo lov noke te natu. Wota i na wasi se hengwere megumegu meke mek wil. Pa nie me kal rake me ven hi temene. Pa nie na tahakwe temene mi ise. Me lolmegar hi ne nie. Me velag me hor i gerene me tengteng guro. Pa natune me vese hi vete: Ma, noke me wehi wugor ne rene me li nogo. Pa noke tate tatarehe te wo lov noke te natu. Pa temene me vese hi hengwere megumegu mete: Ga lahau me ne ngo e horhor. Pa ga hor guro nie. Pa ga hor guro ne puhune i na horhor i puhu tele. Pa ga hor guro ne teplene. Pa ga lam ne nat kau wia wia, dege not mese. Pa dege gengen, dege girgir. Pi natuk ike me met i pa m'ah wele. Me leres i pa mi ise wele. Pa nihe me girgir rake. Jesus me vese lakwen vavetema kike. Te dege git vegle lale ta vete nie God me tep dege. Gaga nie ta ni ise dege rowe hewhiu, dege ven hi nie. Dege tawane megole li vavetema kike. Dege rowe hewhiu pisi, pa God ve tep dege kwe. Pa nie me silige ne megole mesi me, Jesus, ten met piede. Na mete pa dege kula ngule te not hewhiu. Wele na mete pa dege halok ngule hi God. Pa wene nie ten lev dege. Wele nie ten dom vite ne hemit. Na nie ten rai dege dege megole me. Dege vese hi God lim nanak. Dege vese te: God, noke me hewhiu li nogo. Wu dom vite ne hemi na pah. Wota i noke tege sir megole meke. Ma, noke ve lov wia ike pi na me teptep hi no. Noke ve vara turi. Na nike ve lev noke lim nanak. Noke ve rere nike li ien Jesus. Na ve wia God ten lev nike. Na nie me vese si te: Noke tate tavite si tele venven me hi no. Ni rom galen temehe. Pa satgur me vese hi temehe te: Ma, wala me hi no ne balga meke na tatarehe piek. Pa temehe me vil wara i hor ne balga me. Pa ne kweng tate vehe, satgur me vil ga tuwe me ven li venie ha. Me gen wun ngoranga ne balga pi se gara hewhiu. Pa me gen wun pah te nie. Ne mer lawolawo na ka ven wura ne venie ne. Pa nie me tarahara rake piene. Pa nie me ven me ten kulkul mi si se den tag venie te li venie ne. Pa nie me silige lila teme ten vengen hege. Pa ne lione me ngih ten gen wun wone ne win garaga mi ne hege. Pa tate tele te le hi nie. Pa ne lengene me ngerang ngulu me. Me vese te: Wewia ne tele megumegu mek wil mi ne ma vegen lale ne gengen. Pa noke kike ve met semle. Noke kal rake ka halok ngul hi temek. Noke vese hi nie te: Ma, noke me wehi wugor ne rene me li nogo. Pa noke tate tatarehe te wo lov noke te natu. Wota i na wasi se hengwere megumegu meke mek wil. Pa nie me kal rake me ven hi temene. Pa nie na tahakwe temene mi ise. Me lolmegar hi ne nie. Me velag me hor i gerene me tengteng guro. Pa natune me vese hi vete: Ma, noke me wehi wugor ne rene me li nogo. Pa noke tate tatarehe te wo lov noke te natu. Pa temene me vese hi hengwere megumegu mete: Ga lahau me ne ngo e horhor. Pa ga hor guro nie. Pa ga hor guro ne puhune i na horhor i puhu tele. Pa ga hor guro ne teplene. Pa ga lam ne nat kau wia wia, dege not mese. Pa dege gengen, dege girgir. Pi natuk ike me met i pa m'ah wele. Me leres i pa mi ise wele. Pa nihe me girgir rake. Jesus me vese lakwen vavetema kike. Te dege git vegle lale ta vete nie God me tep dege. Gaga nie ta ni ise dege rowe hewhiu, dege ven hi nie. Dege tawane megole li vavetema kike. Dege rowe hewhiu pisi, pa God ve tep dege kwe. Pa nie me silige ne megole mesi me, Jesus, ten met piede. Na mete pa dege kula ngule te not hewhiu. Wele na mete pa dege halok ngule hi God. Pa wene nie ten lev dege. Wele nie ten dom vite ne hemit. Na nie ten rai dege dege megole me. Dege vese hi God lim nanak. Dege vese te: God, noke me hewhiu li nogo. Wu dom vite ne hemi na pah. Wota i noke tege sir megole meke. Ma, noke ve lov wia ike pi na me teptep hi no. Noke ve vara turi. Na nike ve lev noke lim nanak. Noke ve rere nike li ien Jesus. Na ve wia God ten lev nike. Na nie me vese si te: Noke tate tavite si tele venven me hi no.